Mosenya Godalu ngurkantanu. Ka Jacobanya tjana katja tjuṯa kuḻu rawa mulapa nyinangi ngura panya Itjipala. Ka palumpa pakaḻipiti tjuṯaringu munu ngunytjupiti kulypalpiti kuḻu tjuṯa mulararingu. Kaya nyara palulanguṟu tjana Israelkunu tjuṯa mungilyi mulapa nyinangi. Ka ngaṉmanypa Itjipanya nguraṟa tjuṯa tjanampa ngaḻṯunytju nyinangi, panya ailuru puḻka ngaṟanyangka Josephalu tjananya uwankara maingka wankaṟunu. Palu ngula mulapa tjana tjuṯa mulararinyangka Itjipaku mayatja kutjupa kura nyinangi tjanampa ngaḻṯunytju wiya. Paluṟu kunyu nguḻuringangi Israelkunu tjuṯaku, panya tjana tjuṯaringkula ngura Itjipala lipiwanu nyinangi. Munu mayatja paluṟu watjaṉu, "Nyaalkula aṉangu nyanganpa? Nyanga tjana tjuṯa mulararingu. Tjinguṟu tjana pika pungkunytjikitja mukuringkuku munuya ngura nganampa tjulyalku. Kala uti ngaṉmanytju kulinma tjana warmaḻarinytjaku-tawara." Munu tjananya mayatja panya kurangku waṟkamilaningi puḻkaṟa alatjiṯu, panya paluṟu kuliningi tjananya pakuntjikitjangku. Palu Godalu tjananya kuṉpu alatjiṯu kanyiningi. Ka mayatjangku panya piṟuku kuliṟa watjaṉu Israelkunuku iṯi nyiṯayira tjuṯa iluntankunytjaku uṟungka waṉira. Ka iṯi panya nyiṯayiraku ngunytju tjuṯa kuliṟa ngaḻṯuringkula tjituṟu-tjituṟuringi. Munuya iṯi tjuṯa kutitjunkunytjikitjangku kuliningi. Ka ngunytju kutjungku piti tjuṉa-tjuṉanguṟu palyaṟa iṯi palumpa ngaritjuṟa uṟungka kantilytja tjunu tjuṉa-tjuṉa tjuṯangka kumpiṟa. Ka kangkuṟu palumpangku kumpiṟa ngaṟala nyangangi palunya. Ka mayatja panya kuraku uṉṯalpa pitjangu uṟu palulakutu palumpa maḻpa tjuṯa kuḻu uṟungka tjarpara kaḻtjintjikitja. Ka panya mayatjaku uṉṯaltu nyangu piti panya munu mantjiṟa aḻaṟa nyangu, "Awa, iṯi nyanga nyiṯayira wiṟunya ngaringi." Ka iṯiku kangkuṟungku panya kumpiṟa ngaṟala kuliningi, "Paluṟu kuwari iṯi nyanga waṉinyi uṟungka." Palu Godalu palunya iṯiku nyakula mukulyarinytjaku palyaṉu mayatjaku panya uṉṯalpa. Ka watjaṉu, "Ngayulu palumpa puḻkaṟa mukuringanyi kanyintjikitja ngayuku katjaringkunytjaku. Palu minyma nganalu wanyu nyanga palunya ngayuku iṯi ipi kanyiṟa ungama?" Ka iṯiku panya kangkuṟungku nyakula kulinu mantjinnyangka munu wirtjapakaṟa palumpa ngunytju aḻṯingu pitjala iṯi palunya ipingka kanyiṟa puḻkantjaku. Ka mayatjaku panya uṉṯaltu ininu iṯi panya palunya Mosenya munu minyma panya palumpa ngunytju unytjungku ungu kanyiṟa ipingka puḻkantjaku. Ka ngula Mosenya tjitji puḻkaringkunyangka palumpa ngunytjungku kungkawaṟa panya palulakutu maḻakungku katingu. Ka tjitji paluṟu nyara palula nyinara watiringu. Paluṟu ngura wiṟungka nyinangi ulytja puḻkatjara munu mai wiṟu ngalkuningi. Palu Mosenya Israelkunu tjuṯaku watarkuri wiya tjananya kuliningi alatjiṯu, palumpa walytja tjuṯa. Paluṟu tjanampa nyakula tjituṟu-tjituṟuringu puḻkaṟa waṟkarinyangka. Ka Godanya tjanampa mukuringangi alpamilantjikitja munu paluṟu kuḻi kutjupa Mosenya ngurkantanu tjanampa mayatjarinytjaku munu palunya wangkangu tjananya Itjipalanguṟu pakaltjingaṟa Kainantakutu maḻakungku katinytjaku ngura walytjakutu.